Yu gat tripela askim, na bai yumi askim tripela askim, na i gat bekim bilong em i stap. Namba wan askim insait long Sande 2 em i olsem. Yu inap save long ol sin na hevi bilong yu, o bagarap bilong yu, olsem wanem? Bekim, lo bilong God i save skulim mi. Lo, question number four. Number two question nau moning. Lo bilong God i tokim yumi long mekim wanem samting? Jisas Krais i lainim yumi olsem long Matyu 22. Yupela i mas laikim God, Bikpela bilong yupela. Yupela mas laikim em tru long bel bilong yupela, na long spirit bilong yupela, na long tingting bilong yupela. Na dispela lo em i bikpela, na em i namba wan tru. Na namba tu lo, em i wankain olsem dispela, em i olsem. Yu mas laikim ol wantok olsem yu laikim yu yet. Dispela tupela lo i as bilong olgeta tok bilong lo na bilong profet. Namba tri askim bilong dispela moning. Yu inap bihainim stret olgeta lo bilong God, o nogat? Nogat tru. Long olpela bel bilong mi, mi save birua long God, na long ol wantok bilong mi. So nau moning bai yumi skelim ol dispela tok bilong sin, na bilong lo bilong God. Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, ating sampela bilong yupela save pinis long dispela de. Mun Julai, de 6, 1998. Wanpela bikpela samting i bin kamap long wanpela hap long Papua Niugini. Long Aitape, yu go antap liklik, Sissano, na yu go aut liklik, Arop. Yupela bilong Sepik, yupela klia wanem samting i kamap long dispela de. Long dispela de, wanpela earthquake i bin kamap long solwara, graun em i guria. Em i guria olgeta, na luk olsem wanpela bikpela landslide i kamap insait long solwara, bikos insait long solwara bai yu lukim mountains i stap. Wanpela bikpela landslide i kamap insait long solwara, na dispela landslide em i wokim bikpela si i kamap olsem, i wokim wanpela draipela tait olsem tsunami, na em i kam, i kam, i kam, i kamap long Aitape, na i kamap long dispela hap, Arop, na em kam daun olsem. Em pulim planti man i kam insait long solwara. Long dispela wanpela apinun, em mas 6 o'clock apinun, taim ol man em i kaikai, 2,200 manmeri em i dai long solwara. 500-pela manmeri ol i lus nating, ol i no gat record bilong ol. Long dispela apinun, i luk olsem olgeta man, ol i no tingting long dispela. Ol i no skelim olsem dispela bikpela tait bai kamap, o dispela tsunami bai kamap. Nogat, ol i kisim fortnight bilong ol, ol i sindaun long nambis, maybe ol i kaikai sampela buai, maybe sampela smok, mi no klia. Ol pikinini, ol i waswas long nambis, ol i lukim wara i go aut liklik na ol i amamas, ol i bihainim wara i go. Tasol wantu dispela samting i kamap. Na wantu em kilim planti manmeri. Maybe sampela wantok bilong yu yet. Tasol sapos, long dispela apinun, wanpela tok save i bin go aut. Tsunami, tsunami, tsunami! Yumi gat 15-pela minutes before dispela tsunami bai kam. Ran! Go long mountains, go longwe long nambis, but yu mas ran! Ating sapos dispela tok save i bin kamap, planti man, planti pikinini, bai lusim olgeta kago bilong ol. Ol bai lusim olgeta samting na bai givim siksti long bus ya. Why? Bikos ol i no redi long dai. Tasol why? De bilong Bikpela em i wankain. De bilong Bikpela em i winim dispela tsunami, em bai i winim olgeta tsunami bilong olgeta hap bilong graun. De bilong Bikpela tu bai kam olsem stilman, na planti, planti milion, o bai mi tok olsem, planti bilion, bai kisim bagarap. Askim i stap insait long buk Baibel, husat i ken sanap long dispela kain de? Husat inap sanap long taim Aitape em kisim bagarap long tsunami? But wanpela bikpela askim moa, em i olsem, husat inap sanap long dispela de bilong Bikpela? Who can stand the day of the Lord? Revelation 6 lain 13 i tok olsem, ol sta bilong skai long dispela de ol bai pundaun long graun, olsem win i sakim diwai fik, na fik i no mau yet i pundaun. Skai tu em i go pinis, olsem mat ol i raunim, raunim i go na pasim. Na olgeta maunten na ailan ol i lusim ples bilong ol, na ol i surik i go. Na olgeta man, bikman, rabisman, maniman, king, presiden, olgeta man bai i singaut long olgeta maunten na ston olsem, yupela mas karamapim mipela na haitim mipela long pes bilong man i sindaun long sia king bilong en. Na bai Pikinini Sipsip i no ken kam wantaim bikpela belhat bilong en na mekim save long mipela. Long wanem, dispela bikpela de bilong tupela i belhat long ol manmeri, na i bekim pe nogut long ol, na em i kamap pinis. Na husat inap sakim strong long tupela, God na Pikinini Man bilong em, na i stap gut? Who can stand on the day of the Lord? But i gat wanpela difference. Wanpela bikpela difference i kamap namel long dispela de bilong Bikpela. Because em winim de bilong taim Aitape em kisim bagarap. But wanpela bikpela difference namel long dispela tupela de, long July 6th, 1998, na wanem de Jisas yet i makim, maybe July 6th, 2038, mi no klia, but em i makim wanpela de, olsem dispela de em i makim long tsunami long Aitape, but wanpela bikpela difference em i olsem. Ol lain long Aitape, ol i no kisim gutpela tok save. Ol lain bilong graun, ol i kisim pinis. Dispela de bai i kamap. Askim i stap. God i laik givim tok save long olgeta man, em i save givim tok save olsem wanem long yumi? Em i redim yumi olsem wanem long dispela de? Dispela de bilong bagarap, dispela de we graun bai guria na ol maunten na ailan bai surik. Taim skai na heven bai pundaun, olgeta man bai askim maunten long karamapim ol. Hau bai yumi save, hau bai yumi stap redi long dispela de? Because yumi mas redi. Well, wanpela samting long helpim yumi stap redi, em i olsem. Yumi mas save long bagarap na sin bilong yumi pastaim. Because i luk olsem, sapos yumi no klia long sin na bagarap bilong yumi, na yumi no kisim helpim long dispela de, dispela de bai painim yu na pinisim yu olgeta. But i no inap pinis, because yu bai go long hel paia oltaim, oltaim. So yumi mas save long sin na bagarap bilong yumi, bai yumi ken singaut long wanpela helpim bilong yumi, bai yumi ken stap redi long dispela de we God em i sindaun long sia king bilong em, na em i wok long mekim save long olgeta man. Long helpim yumi save, stap redi, helpim yumi save long sin na bagarap bilong yumi, God em i save yusim lo bilong em. Lo bilong God em i olsem wanpela tul, wanpela instrument long putim ples klia wanem samting i stap long bel bilong yu, na yu ken lusim dispela, na kisim helpim bilong narapela, bai em i ken helpim yu stap redi long dispela de. So het tok long dispela moning em i olsem, long kisim helpim bilong Krais, because yu no gat narapela man bai helpim yu long las de. Long kisim helpim bilong Krais, lo bilong God i mas putim ples klia sin na bagarap bilong yumi yet. Em sori, em longpela liklik. Dispela het tok em i longpela liklik, but em wok long karamapim wanem tok mi laik mekim nau moning. Long kisim helpim bilong Krais, lo bilong God i mas putim ples klia sin na bagarap bilong yumi. Na yumi mas klia long tripela samting bilong lo nau moning. Yumi mas klia long wok bilong lo. Number two, yumi mas klia long as tru bilong lo, olsem bel bilong lo. Em i gat wanem as tru, wanem kain tingting o we God i laik putim insait long lo, em i gat wanem purpose bilong en. Na number three, yumi mas save long pinis bilong lo. Lo bai i kam inap long dispela, but i no inap go further because em lo tasol. Bai yu save olsem, lo bai helpim yu olsem, but i no inap helpim yu olgeta. Tru tumas, lo i no inap helpim yu planti insait long dispela de. Wok bilong lo. Wok bilong lo. Lo bilong God i gat wanem wok? Number one. Sapos yu skelim, because mi skelim pinis. Planti man ol i les long harim lo bilong God. Insait long planti churches tu, ol i just rausim. Because planti man ol i les long harim lo bilong God. Dispela pasin bilong olsem yumi les long harim dispela lo, em i wankain olsem yu les long go long dokta long taim yu sik. Because yu save, yu gat bikpela sik. Yu no sindaun gut. But yu no klia wanem kain sik i stap long bel bilong yu, but yu les long harim tok tru bilong dokta, olsem yu gat TB o worse, sik HIV AIDS, o yu gat narapela kain sik. So, because yu pret long dispela, yu just, yu no go. Yu no go long dokta because yu wari olsem em bai tok tru long yu, na taim em i tok tru long yu, yu bai pilim sem, o yu bai pilim daun, o yu bai pilim bagarap, so yu just stap longwe long dokta, dokta i stap, yu stap, bai yu kisim bagarap, na yu dai. Olgeta man i les long harim tok bilong Bikpela, em i wankain. Because ol i save, taim tok bilong God em i kam, maybe dispela tok bai sutim bel bilong ol, na ol i mas senis. Ol i mas mekim senis. Ol i mas go kisim sampela helpim. So bipo ol i laik kisim dispela helpim, ol i laik stap yet long sin. So ol i just stap longwe tru long lo bilong God. Planti taim yumi go long ples na yumi autim tok long wanpela hap. Nau yumi save go long gravel. Yumi autim tok long gravel, but sapos yu sindaun, because mi save sindaun na wetim yupela lain long kam kum na kam. Taim mi sindaun na mi lukluk long olgeta, mi lukim planti man ol i lukim mi. Taim yupela kam long kam kum na yupela sindaun, na ol i save olsem, nau lotu bai stat. Ol i go. Sorry. Ol i just walk away. Ol i go. Why? Well, mi skelim dispela. I luk olsem wanpela reason why ol i go, yumi skelim pinis, because ol i no laik harim tok tru. Ol i no laik skelim bel bilong ol. Ol i save, yes, ol i mekim sin, but ol i no redi long lusim sin, so ol i just go na maski. Pastor bai autim sampela tok, mi mas go longwe, because em i gat strongpela nek, em i save yusim microphone, em save yusim amp, so mi mas go long narapela ples olgeta, because mi les long harim tok bilong God. Ol i no harim. But yu gat narapela tingting i stap tu. Narapela tingting i save kam insait long dispela em i olsem. Olgeta man ol i save ol i stap long bagarap na hevi. Yu no inap bungim wanpela man tok olsem, yu stap gut na gut, olgeta bai tok olsem, nogat, yu no stap gut. Yu stap long hevi, yu stap long bagarap. Yu no sindaun gut. But planti man, ol i no pointim finger long ol yet. Nogat, long hevi na sik na bagarap bilong ol, ol i save pointim finger long narapela. Papa bilong mi em i man nogut, olsem na mi save paitim pikinini bilong mi bagarap. Em save kamap long gravel. Meri bilong mi em i no meri gut nogut, na em i save daunim mi stret, so mi save spak na mekim pasin nogut. Man bilong mi em i no save laikim mi tumas, so mi les long bihainim tok bilong mi, so mi save giamanim em klostu klostu. O mi stap long hevi, but i no hevi bilong mi. Olgeta hevi bilong mi, em i asua bilong narapela. So taim tok bilong God i kamap ples klia, ol i no redi long harim, because ol i no redi long tok olsem, yes, em i hevi bilong mi yet. Na because ol i no redi long harim dispela tok, na ol i laik stap insait long dispela tingting olsem, em hevi bilong man bilong mi, em hevi bilong meri bilong mi, em hevi bilong pikinini bilong mi, olsem na mi mekim pasin nogut, because ol i no redi long klirim dispela tingting, o kisim sampela tok tru long dispela tingting, ol i just walk away. Na mi les long harim pastor, mi les long harim tok bilong Bikpela. I no asua bilong mi, em asua bilong em ya. Wanpela newspaper lo England. Em mas 100 Christmas i go pinis. A long time now. Dispela newspaper em i lukim olgeta hevi bilong graun. Hevi lo England, hevi lo India, hevi lo Germany, hevi lo America, em skelim olgeta hevi lo dispela taim. Na em putim insait lo paper bilong em, na em askim olgeta man lo England lo bekim dispela askim. Em askim olsem, bilong wanem dispela graun bilong yumi i bagarap olgeta? Lo tok English, dispela paper, em i putim dispela askim i go kamap ples klia. What is wrong with the world? What's wrong with this world? Wanpela, ol i askim em yet lo bekim. Ol i askim em yet lo bekim, na em wanpela saveman bilong buk Baibel, em wanpela tisa, em wanpela man lo raitim buk, em wanpela strongpela Kristen. Taim em i kisim dispela askim lo newspaper, na newspaper yet i askim em yet lo bekim dispela askim, em i raitim tupela tok tasol. What is wrong with the world? Bilong wanem dispela graun i bagarap? I think sampela bilong yupela harim dispela stori pinis. Em tok olsem, mi yet. Na em salim that pas i go bek to newspaper company. What's wrong with this world? Mi yet. Bilong wanem dispela graun i bagarap? Because mi yet i stap. Dispela man i wok lo putim ples klia. Yu no ken pointim finger bilong yu long narapela. Lo tok olsem, em asua bilong ol, em asua bilong ol, olsem na mi save mekim sin. No, dispela man em i klia, because buk Baibel i klia, taim yu mekim sin, taim yu mekim rong, dispela samting em i kamap insait lo bel bilong yu yet, yu no gat wanpela excuse, yu no ken go lo sia king bilong Bikpela lo las de na tok olsem, meri bilong mi em i save daunim mi stret, olsem mi save paitim em nogut. God bai tok olsem, yu yet, yu yet. Because dispela em i tok bilong God. Yumi bin ritim pinis lo Jeremiah 17, line 9, lo bel bilong man, but God yet i skelim bel bilong man, lo Genesis 6, line 5, i tok olsem, Bikpela i lusim, sorry, Bikpela i lukim pasin bilong olgeta manmeri long olgeta hap. I nogut tru. Why? Ol manmeri i tingting tasol long ol samting nogut. The heart of man is full of evil and sin. Rom 3 lain 10, buk bilong God i tok long ol dispela olsem, i no gat wanpela man i save mekim stretpela pasin. Nogut, nogat tru. Yu no ken askim mi, husat, wanem rong bilong dispela graun, o wai dispela graun em i kisim bagarap, bikos mi stap long dispela graun. So mi man nogut. Dispela sin em bai kamap long mi yet. Tasol nau, yumi mas klia. Bikos dispela samting em i stap lo bel bilong yumi, God em i save yusim lo bilong em lo skelim dispela bel. Yu no ken poinim pinga long wan arapela man o wan arapela meri, nogat, nogat tru. Yu poinim pinga long yu yet, na yu askim God lo skelim dispela bel. Dispela. No ken bisi long wan arapela. God bai bisi long. God i tok olsem, Rom 3 lain 20, lo i save soim yumi long ol sin bilong narapela. I no tok olsem. Buk Rom sapta 3 lain 20 tok olsem, lo i save soim yumi sin bilong yumi yet. Rom 7 lain 7, sapos lo i no i stap long helpim mi long save long wanem ol pasin i no gut, orait bai mi no inap save sin em i wanem samting. Lo i tok olsem, yu no ken mangalim ol samting bilong narapela man. Sapos lo i no tok olsem, orait mi no inap save dispela pasin bilong mangal, em i pasin nogut. Bikos em samting insait long bel bilong yumi man. Olgeta de yumi laik mangal. Olgeta de yu aigris. Olgeta de yu tingting long sampela samting narapela i kisim na yu laikim dispela. So yu wok long skelim na yu tromoi tok olsem. Tasol taim lo em i kamap ples klia, yu save, taim yu mekim dispela sin, yu brukim lo bilong God. Na God mas kotim dispela. Rom 8 lain 7. Sapos tingting bilong man i bihainim laik bilong olpela bel, dispela man i save birua long God, long wanem, em i no save stap aninit long lo bilong God, em i no inap tru long bihainim lo bilong God. Ol man i wokabaut long pasin bilong olpela bel, dispela ol man i no inap mekim pasin God i laikim. Dispela tok, man i stap long olpela bel, i no save mekim pasin God yet i laikim. Dispela tok bai stap, i stap, i go long las de. Taim God yet, o Jisas yet, em i sindaun long sia king bilong em. Em mas sindaun long sia king olsem wanpela gutpela judge. Na sapos yu laik painim wanpela gutpela judge, em bai difendim lo. Ol judge nogut long taun, ol i no wok long difendim lo, ol i wok long difendim poketbuk bilong ol, bank account bilong ol. But ol gutpela judge long Papua New Guinea, ol i save difendim lo. Lo i tok, na sapos man i kam na putim em long kot, na lo i skelim em, na em i brukim lo, lawyer o judge bai tok olsem, "Sori, brata, yu brukim lo, yu mas kisim pe." Em gutpela judge. Em i no tingting long em yet, em i tingting long lo. God em i wanpela gutpela judge, na em bai mekim wankain pasin. Em bai tok olsem, "Dispela em i lo. Yu brukim lo. Yu mas kisim pe bilong dispela." But because em i holi na holi na holi olgeta, i no gat stat, i no gat pinis bilong em, pe bilong em tu bai i stap oltaim, oltaim, i no gat pinis bilong em, because olgeta de belhat bilong God bai stap yet long dispela sin, wanem liklik sin man i mekim, em bai stap inap lo, i no gat pinis bilong em, because em i holi tumas. Na sapos dispela em i tru, na em i tru. Sapos wok bilong God em i wok long putim ples klia yumi brukim lo. Wok bilong lo em i wok long putim ples klia yumi mekim sin. Sapos dispela em i tru, yumi gat narapela askim nau moning, em i olsem, wanem as tru bilong dispela lo? Wok bilong lo em i putim ples klia yumi mekim sin, but olsem wanem? Em i gat wanem tingting tru insait long dispela lo? Ating yumi olgeta yumi klia long 10-pela lo bilong God. 10-pela lo em wok long samaraisim olgeta lo insait long buk Baibel, em putim ples klia tingting bilong Bikpela. Yumi olgeta yumi klia long dispela 10-pela lo. But maybe yumi no olgeta yumi no klia long as tru bilong dispela 10-pela lo. Em i wankain askim bilong wanem God i sanapim 10-pela lo, o bilong wanem God i sanapim lo. O sampela lain i ting olsem, God i sanapim lo, bikos em God bilong belhat. Brukim lo bai yu bai kisim pe ya. Sampela lain i tokim God Papa olsem, papa bilong dispela graun, yu brukim lo, bai yu kisim taim hariap. So ol i skelim dispela, o God em i mekim lo bilong em, bikos em dispela kain God, em i save kros long olgeta manmeri long graun, em i save laik bagarapim ol, salim ol long helpaia, em dispela kain God. Planti man em mekim toktok nogut long God, bikos em i wokim lo olsem. But em i God bilong yumi. Wanem taim God i sanapim lo bilong em? Mi laik askim yu. Wanem taim? Before sin i kamap long dispela graun, o after sin? Before. Bai mi helpim yu. Before. Taim God em i sanapim lo, em i sanapim lo long gaden bilong Iden. Why? Bikos God bilong yumi em i pulap long pasin laikim. Yu mas tingim, lo bilong em, em i lo bilong kontrak. Long tok English, it's the covenant law. I no lo nating. Em dispela lo em i lo bilong kontrak. Dispela kontrak em i wanem samting? I no wanpela business deal, bai yu baim wanpela graun long wanpela man na em i giamanim yu. I no business deal. No, lo bilong God, em i kontrak bilong God, em i samting bilong strongim relationship. Bai yu ken sindaun insait long dispela kontrak bilong en, na yu ken amamas, yu ken kisim blesing bilong en, bel isi bilong en, na yu ken lukim olgeta gutpela kaikai bilong en. Olsem na em i sanapim lo. No gat narapela reason. So taim God i tok olsem, Adam na Iv, no ken kaikai long dispela diwai. Dispela diwai bilong tingting bilong heven na tingting bilong graun, olsem, the knowledge of good and evil, yu no ken kaikai long dispela diwai. O kaikai bilong dispela diwai, yu no ken touch it. Why? Because sapos ol i stap ausait long dispela, ol i stap insait. Sapos ol i no go long dispela diwai, ol i stap insait long dispela relationship. But God gat narapela reason long sanapim lo tu. Em laikim olgeta manmeri i stap insait long banis, ol i laikim em yet. So wanpela we long skelim bel bilong olgeta manmeri, wanpela we long skelim bel bilong Adam na Iv, long gaden bilong Iden, em i olsem, em i givim wanpela tes long ol, wanpela traim. Yu bai laikim mi o bai yu no laikim mi? Will you love me even when you are tempted? Adam, Iv, bai yu laikim mi tumas taim Satan man nogut em i kam long dispela graun na wok long giamanim yu? Bai yu laikim mi yet o nogat? Taim Adam na Iv ol i kaikai long dispela frut, ol i putim ples klia, mipela laikim mi yet. Mipela laikim mipela yet tumas. Mipela no bisi long yu. Mipela laik kamap olsem yu, so yu go, mipela bai kamap antap. Em tingting bilong ol, so ol i brukim lo, ol i brukim dispela kontrak, ol i brukim wanem samting God yet i sanapim, bikos em yet i laikim pikinini bilong em. But harim, taim God em i rausim Adam na Iv, em i no brukim lo, bikos nau ol i stap long dai. But God i no brukim lo, em i larim lo i stap yet. But em i putim ples klia, dispela lo i stap, em i stap wantaim marimari yet. Em sori long yumi yet. So em putim ples klia, em i holi, so lo mas i stap, but em i pulap long marimari, so em bai lukautim ol lain bilong em. Em wankain olsem long Sainai, taim God i kisim ol lain bilong em long Isip, na putim ol long maunten, na em i givim skul long ol, na tok olsem, "Oke, yupela bilong mi, mi kisim yupela i kam long Isip. Mi soim pasin laikim bilong mi pinis. Nau bai mi soim yu olsem, hau bai yu ken stap insait long dispela banis bilong mi. Yu mas laikim mi wantaim bel bilong yu, tingting bilong yu, save bilong yu, strong bilong yu. Na yu mas laikim ol wantok bilong yu yet, bikos taim yu laikim ol wantok bilong yu yet, o yu laikim ol olsem yu laikim yu yet, em i wankain olsem yu laikim mi, em banis bilong mi." Tasol nau, lo em i go dip moa long bel bilong yu. Lo bilong God em i olsem wanpela X-ray masin. Sapos dokta i lukim yu na em wari olsem nogut yu gat TB, em bai first chekim yu, em bai chekim blut bilong yu, em bai chekim kain kain samting, bai em tok olsem, "No, brata, yu mas go long X-ray." Why? Because X-ray i ken go dip moa long bel bilong yu, long skelim, yu gat dispela sik long lungs bilong yu, o long chest bilong yu, em wanem hap, em bai kam ples klia long X-ray. Yupela klia long dispela. Lo bilong God, em i olsem X-ray masin. Em i no go long surface bilong skin bilong yumi, na tok olsem, "O, skin bilong yu em naispela." No, em i go stret long ples we yu mas laikim God, long bel bilong yu, na long tingting bilong yu, na long save bilong yu. Na laikim ol wantok olsem yu laikim yu, em i go long dispela ples. Na taim em i go, em painim wanem samting? Taim God i putim X-ray masin long chest bilong yu, bikos em laik chekim olsem yu laikim em yet o nogat, em painim wanem samting? O planti taim em i lukim olsem, yu no trastim em. Yu no trastim em. Sapos yu no trastim em, em i min olsem yu no laikim em. O planti taim em i lukim olsem yu givim glori long em, na wantu yu hangre long mani. Yu tingting long mani. Yu luk olsem taim dispela yangpela man, em i maniman, em i kam long Jisas, na Jisas i tokim em, o em i tokim Jisas, "Hau bai mi kisim laip i stap gut oltaim oltaim?" Jisas i tok olsem, "Oke, yu askim mi, yu mas bihainim lo." Na dispela man i askim em, "Wanem lo?" Na God i autim, Jisas i autim 10-pela lo, o sikspela lo. Na dispela man i tok olsem, "Mi bihainim olgeta lo bilong yu, Jisas, o God, mi bihainim." Tasol em i tokim em, "Yu lus long wanpela samting." Bikos nau em i save, yu ken bihainim lo, but bel bilong yu i ken stap longwe yet long Jisas. So yeah, yu lus long wanpela samting. Wanem samting? Go, salim olgeta mani bilong yu, rausim olgeta, kisim olgeta mani bilong yu, salim olgeta kago bilong yu, kisim olgeta mani, na givim long ol rabisman. Na bihainim mi. Nau tasol bai yu kam insait long kingdom bilong heven. Dispela man i mekim wanem? Em ranawe. Why? Because nau X-ray machine go long dispela man na putim ples klia. Em laik bihainim lo, because em laik stap stret long ai bilong man. But insait long bel bilong em, em i no trastim God. Em i no laikim God wantaim strong bilong em, tingting bilong em, save bilong em. Nogat, em i laikim mani. So em i yusim God long kisim planti mani. But em i no bisi long God, em i bisi long mani. Em i stap, em i brukim lo number 1. God, em i bisi long bel bilong yu. Do you love God in your heart? And do you love everyone else as you love yourself? Tupela askim. Na God bai skelim. Em bai skelim taim yu tok nogut long narapela, o yu daunim narapela, o yu mekim tok gossip, o yu stilim sampela samting, o yu giamanim bos memba bilong yu, o yu giamanim church, o yu giaman, o yu no trastim God, o yu no givim glory long God, o yu no wokabaut long pasin em yet i laikim, em i skelim dispela aninit long dispela tok, yu no laikim mi, o yu no laikim wantok olsem yu laikim yu yet. Brukim lo, pe i stap. Em wei bilong God. But yumi mas kamap long last point, because nogut mi putim taim. Last point. Yumi mas save long wanpela moa samting. Lo bilong yumi, em wok long kotim yumi nau. Sapos lo bilong God em i soim mi olsem, tru tru, wanem samting i stap long bel bilong mi, na em i skelim olsem, yu no laikim mi olsem yu laikim yu yet. Yu no sori long mi, yu no sori long narapela, em skelim dispela, mi bai pundaun, mi save pundaun. But yumi mas klia nau moning. Lo bilong God, em i gat pinis bilong en. Wanem pinis? Em i olsem. Lo bilong God i putim ples klia. Long strong bilong yumi yet, yumi no inap kisim laip. Long bihainim lo, yumi no inap kisim laip. Because yumi bai pundaun na pundaun olgeta. Sin bilong Adam na Iv i stap long blut bilong yumi. Sin bilong yumi, long yumi mekim wan wan de, em i bungim dispela sin bilong Adam na Iv, na olgeta de yumi stap long bagarap. Sampela taim, mi tokim yu planti taim long dispela, but mi mas tok gen. Planti taim mi harim dispela tok, "Pastor, mi bai stretim mi yet na kam bek long lotu." O, "Mi bai stretim mi yet, mi bai lusim pasin bilong smok, buai, dring, spak. Mi bai lusim pasin bilong paitim meri bilong mi. Mi bai stretim mi yet na bai mi kam bek long lotu, na lotu long Bikpela." Bel bilong mi em save bruk na krai na krai olgeta. Tok, brata, yu no klia long strong bilong sin, na yu no klia long kot bilong God. Liklik sin yu mekim, God yet bai kotim. Yu no gat strong long kam bek long Bikpela long strong bilong yu yet. Yu no gat strong long stretim laip bilong yu long yu yet. Yu husat ya? Yumi lain bilong bagarap, yumi lain bilong sin. Na yu ting olsem yu wokabaut long stretpela pasin, X-ray machine i kam long yu, na i tok olsem, "But yu no laikim mi olsem yu laikim narapela. Yu no soim pasin laikim." Boom, out. Yu save bruk long dispela. Lo, yu mas save, em i no inap helpim yumi long kisim laip. Yu bihainim lo, yu still bai dai. Lo i no inap helpim yu long kisim laip. Yu no inap ritim wanpela samting insait long lo, we em i soim yu olsem we bilong kisim Jisas. Yu no inap ritim wanpela samting long lo, em bringim yu long ples bilong Jisas bai kisim amamas na bel isi. Lo i gat mak bilong en. I go, i go, i go, i kam inap, na em pinis. Em i no inap helpim yu. Nogat, em save kotim yu, kotim yu, kotim yu, kotim yu, kotim yu olgeta de. Olsem wanem long lo? Lo i no holi? O, Pol i tok lo em holi. Olsem wanem long lo? Yes, lo em soim yu, soim yumi, yumi man bilong mekim sin. But lo i no inap helpim yu. So taim yu ting olsem yu bai bihainim olgeta lo, na yu bai kisim laip, yu stil bai dai na kisim bagarap. Because lo i no inap. Gutnius i putim ples klia, lo i no inap. So wanem samting em inap? Wel, yumi mas tok olsem, pinis bilong lo, em Jisas. He is the end of the law. I min olsem, taim lo em i bump, na yu bump lo lo, na yu no inap winim dispela lo, bikos yu no gat strong, na yu man bilong mekim sin, yu bump, bump, bump. Jisas i tok olsem, "Nau yu kam long mi, bikos mi pinis bilong dispela lo." Na yu no bump, yu holim em. Bipo yu bump, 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 bump lo lo, na Jisas i sanap long pes bilong lo, tok olsem, "Mi yet bai inapim dispela lo, mi yet bai kavarapim sin bilong yu, mi yet bai pinisim dispela lo. Mi no pinisim olgeta, lo i stap yet, bat mi bai pinisim olgeta kot bilong dispela lo. Yu sanap wantaim mi, yu no bump, yu holim mi." Bikos sapos yu no holim Jisas, lo de bilong Krais, o de bilong Bikpela, na yu holim lo, o mi bihainim lo, God bai tok olsem, "Mi no save long yu." Bat taim yu holim Jisas, God bai tok olsem, "Yu bilip long dispela man, na yu holim dispela man?" Em yet i kavarapim olgeta sin, olgeta taim yu brukim lo, em kavarapim dispela lo diwai kros bilong yu. Na taim em i dai na blut bilong em i kapsait, em i klinim yu, so taim God i lukim yu, em i no yusim lo lo skelim yu, no, em i yusim Krais lo skelim yu, tok olsem, em pikinini bilong Krais, mi no ken mekim save long em, em stap safe nau. Bikos em stap aninit long man i pinisim lo, em i stap aninit long man em i winim lo, em i sanap long man em i stretpela na stretpela olgeta, em i Jisas Krais, em i stap safe. Yumi no ken wori long las de, sapos yu stap aninit long dispela kain man, em i helpim bilong yumi. Bat olgeta man em i laik go long heven wantaim records bilong lo. "Mi gutpela man, mi no save paitim meri, mi no save kaikai buai, mi no save mekim olsem, mi gutpela man." God bai tok olsem, "Yu longwe long mi ya." Yu ting olsem yu yet yu ken klaim dispela lada i go long heven? Yu no inap. Jisas i klaim yu. Em i klaimim dispela lada. Em i go insait long dua bilong heven. Bat Jisas em i save karim olgeta man i bilip long em, ol i ranawe long sin, na ol i kisim strong bilong em, em karim dispela lain long heven. Bai yumi ken stap wantaim em oltaim, oltaim. Kam yumi beten. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long yu long dispela moning. Mipela no laik tingting tumas long kot bilong yu. Tasol lo bilong God, lo bilong yu em putim ples bilong yu mas holim kot. Sapos mipela no gat lo, mipela no gat kot. Mipela gat lo, kot i stap, na mipela pret. Bikos mipela save olsem yu holi na holi olgeta, na yu save putim X-ray masin long bel bilong mipela, na yu wok long putim ples klia wanem sin i stap. Olsem Papa God, mipela olgeta, mipela guilty. Mipela no inap mekim planti toktok. Mipela brukim lo. Mipela sori. Mipela no laikim yu olsem mipela mas laikim yu, na mipela no laikim ol wantok na promotim, helpim ol, na mipela wok long bagarapim ol. Mipela sori. Papa God, mipela sori na mipela tok tenkyu long yu. Bikos yu salim wanpela man, em pinis bilong lo, em i pinisim dispela lo, em i soim olsem lo i stap, bat ol hevi bilong lo, kot bilong lo, i no inap bagarapim mipela moa. Mipela stap fri insait long Krais. Mipela tok tenkyu long dispela. Na helpim mipela sanap wantaim Krais. Helpim mipela sanap wantaim Krais. Na bihainim wanem pasin yu yet yu laikim. Wantaim amamas. Bikos mipela stap fri. Helpim mipela bihainim yu nau, Papa God, wantaim gutpela tingting. Helpim mipela save olsem wanem rot yu yet yu laikim. Em rot bilong lo, em rot bilong we bilong olsem stretpela pasin, mipela klia. Bat mipela no inap. Mipela nidim strong bilong Krais na Holi Spirit olgeta de. Tok tenkyu, Papa God, mipela tok tenkyu long yu. Bai putim ol dispela samting ples klia. Helpim mipela kisim yu, na kisim laip. I tru.